Good morning and good night. Kai ka kin nindu ai? Si ertina, mejuah-juah man banta kerina. Selamat kerja tahun, Be. I jenda percender kami e me guna ngelawak kam kerina. Jadi ersentabi kami, adi lit kari tutur basa kami si la payo ku bas ukurndu, ula lit si sangkut-sangkuten ukur. Adi sangkut kari si jujuk ka, anak gua si ban. La terjujuk gua? Tangkih. Aku nangkihsa. Eh, ue, mak kam jadi laki. Aku nangkihsa. Kisat saja be bansa gedang aku. Tangga bulangndu injam. Kena me ku das kari kabang man angin, daging kena pe bagi purih. Kitik kal. Ya, dagingndu ena gua ka dah. Ikan-ikan. Eh, gia gua kin kapndu ikan tah ndai. Ih, lo tole tabo. Tahndu kin kai ah ndai? Hah? Tahndu kin kai? Lang. Eh, pagit-pagit. Pagit-pagit. Uai. Bas kin lan tabo hadiah kurban saya. Iya, mantap, Bang. Pagit-pagit karya Nande Iting ning genai bage. Iya. Kai kin bahanna ndai? Kubelasken bea, pertama, bulung gadung, bungkai. Eh, adi tina kalian ikan, sampah si bas beltak lembu ah. Ih. Em kandi kupangan ari. Ciga-ciga kapndu je. Tidak ndukang dari piringna, kerina. Rimah-rimah pe kupangani. Ainam. Bakat, bakat. Erkai kam ku jenda maka ciang-ciangen? Bagi-bagi laku ku juma e, Dek. Eh, ah ndai pe kam kuidah ku juma? Eh, dahinku ngemmau. Eh, ngemmau i ja dakin? I juma. Juma ise? Juma belahku. Eh, gia, maka Aku udah ndo beluh erpantun. Cuba, ge. Jalan-jalan ke Brastagi. Erkai ka kam jalan-jalan, aku lit motorku. Erpantun. Bayak laku. Erkai ka erpantun jalan aku, eh. Erpantun, ula lebe jawab. Weh, ya, cuba. Teruskan. Jalan-jalan ke Brastagi. Tadi senku, bere mamaku pe 10.000 ngenca. Erpantun aku, eh. Uwa, ya. Jalan-jalan ke Brastagi. Jangan lupa membeli tomat, markisa, perai, sop. Weh. Melala bas rumahku ena man kai. Man tatap-tatapen je bagi singuda-nguda e. Sedap bas rumahku pe melala ngo. Eh, kangku akak lali sitik kal pe bakatndu. Rende kam cuba ya. Wah. Lapan bermusi ya, Bang. Rumah kena lebe, bapa lawes cari makan. Ula kena mbiar ya, perpanta kari labo lolo. Gia bengkauta, kacepe ngenca tertukur. Bagem tangas-tangas kanakku, adumna belgangken kena nandendu e. Eh, Nande ko, oh, la jadi Maling Kandang kam kari. Ningku ndai gua kin ya? Ih, belgangken kena nandendu e nindu ndai. Nande. Eh, gia tahndu kin kai Maling Kandang? Nande ade e ngateku. Oi, sorry, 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 Bi. Lang, lang, Bi. La kam mbiar tindih nande gua. Penet kam. Langa pernah idahndu nande name, nande no golong kul. Bagi apa lah kam jai, Bi? Lang ula, tindihna kari aku jadi tapai, tapi kerja tahun. Ini mau jadi tapai ini, Sa. Ega, mejile kuidah perlandak Karang Taruna kerina. Kena kai maka bage nindu lo kari bage nindu keluar luah nge kam mulih? Mejile kin perlandakna. Kena kai, bas kutandu ka, gua kin perlandakna? Coba min praktekkan. Ban min musikna, Bang. Nggo, nggo, kami pengen kam. Sadar pakai gaya lah, setruk pengen kam bagi landak. Nini pe idahna ndai aku joket. Umurna 40 tahun jadi 80 tahun, kendor. Uai, pekara goyangndu? Hah? Pekara goyangndu? Limber kak nang kam landak pe. Perkadaina pe lali mana apa contohenna. Eh, gia kalak landak nindu, lit kin kalak landak rumahndu adi lampel ngabo lewat. Ah, kutaku ada ndu modern. Kena kai ka maka modern? Alat musikna pe la keyboard. Dage kai? Embus-embus. Embus-embus si apai? Si bagi main gitar. Eh, makana ula nurungi ka Pras Megawati lalap dahin. Ah, labo gelarna keyboard, labo si embus-embus, pianika gelarna ndai. Oh. Enda marah kami. Mama ya, mate akal kami ngerana ras kam pe. Enda marah kami nande, si barem, bujur.